براہوئی دوئی نا پنی آ ادیب، عالم و شاعر جناب جوہر براہوئی نا میزبانی ٹی 30میکو براہوئی ادبی سیمینار سندھ ئنا شہر فرید آباد ٹی 22 و 23 دسمبر آ اڈ ہلنگا۔ براہوئی دوئی نا دا سیمینار ٹی سندھ و بلوچستان آ براہوئی ادیب، محقق و شاعر آتا بھلو بخش اس شرکت کرے۔ براہوئی ادبی سیمینار نا اولیکو نشست ٹی بلوچستان و سندھ آن بروکا براہوئی ادیب آک براہوئی دوئی کن دا وخت اسکان کروکا تینا کاریم تا حوالہ اٹ روشنی شاغار۔ براہوئی دوئی و ادب ٹی مروکا تحقیق، پوسکن آ کتاب آتا حوالہ اٹ اور براہوئی ڈکشنری نا حوالہ اٹ مروکا کاریم تیان آگاہ کریر۔ براہوئی ادبی سیمینار نا ارٹمیکو نشست ٹی براہوئی دوئی نا پنی آ ادیب جناب سوسن براہوئی تون شام اس اڈ تننگا۔ دا نشست ٹی براہوئی ادیب آک جناب سوسن براہوئی صاحب نا براہوئی دوئی و ادب کن کروکا خدمت آتیا روشنی شاغار۔ براہوئی ادیب آتا پاننگ ئسک کہ جناب سوسن براہوئی صاحب تینا ورنائی آن ہل دا وخت اسکان مستقل مزاجی اٹ براہوئی دوئی نا خدمت کننگ ٹی ارے۔ جناب سوسن براہوئی بھاز آ کتاب آتا نوشتکار ارے اور براہوئی خلقی ادب ءِ مچ کننگ تون اوار اسکول، کالج و یونیورسٹی تیکن براہوئی نصاب نا تیاری ٹی بھلو کردار اس ادا کرے۔ براہوئی ادبی سیمینار نا مسٹمیکو نشست ٹی جدید سوشل میڈیا نا دور ٹی براہوئی دوئی نا مستقبل نا حوالہ اٹ براہوئی ادیب آک تینا مقالہ آتے پیش کریر۔ تینا مقالہ آتے ٹی براہوئی ادیب آک سوشل میڈیا نا دور ٹی براہوئی ادب ءِ درپیش چیلنج آتا ہیت کریر اور جدید میڈیا نا دور ٹی براہوئی دوئی ءِ مونی دننگ کن تینا مشورہ آتے پیش کریر۔ براہوئی ادبی سیمینار نا گڈیکو نشست براہوئی سندھی مشاعرہ ئسک، ہراٹی براہوئی و سندھی شاعر آک تینا گچین آ شاعری ءِ پیش کریر۔ ادبی سیمینار ٹی ساڑی مروکا براہوئی ادیب، شاعر، محقق آتے ٹی سلطان احمد شاہوانی، جوہر براہوئی، پروفیسر سوسن براہوئی، مولانا عبدالقادر محمد حسنی، قیوم بیدار، محمد صدیق بسمل براہوئی، نذیر احمد شاکر، سرمد براہوئی، ذوق براہوئی، محمد عالم براہوئی، شاہین براہوئی، عبدالحق مجروح براہوئی، سکندر براہوئی، عابد براہوئی، علی شیر ناز براہوئی، ڈاکٹر خدابخش ساگر براہوئی، پروانہ میراجی، محبوب زاد، محمد حنیف گرگناڑی، الفت براہوئی، اسد براہوئی، حفیظ سرپرہ، علی عباس براہوئی، عبدالغفار ہمدم، ندیم براہوئی، گلشیر براہوئی، مشتاق براہوئی، ذوق براہوئی و ایلو ادیب و شاعر آک شامل ئسر۔